Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo, berbagai macam ragam alua pasambahan adat biaso kita dangakan, baik melalui secara langsung maupun melalui media sosial seperti YouTube. Dan ada beberapa hal yang ambo sampaikan, yaitu ketika kita kedatangan rundiangan daripada niniak mamak maupun daripada silang sapangka, karakok nan bajunjuang. Jadi, untuak panjawek kato parundiangan itu, ado babarapo kato, bungo-bungo kato yang bisa kito sampaikan sabalum kito manjawek parundiangan daripado niniak mamak, ataupun urang yang maantakan parundiangan kapado kito. Salah satunyo, katiko kito kadatangan parundiangan, tantunyo kito akan manjawek saperti iko. Alah sampai dek mamak ambo. Mandanga kato mamak sabanta nangko, itulah kato nan sabananyo, jalan luruih nan batampuah, cupak tatagak nan baisi, janjang takanak nan batingkek. Manuruik pasan nan biaso, dek karano mamak mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih, mangabek indak sakali arek. Dek karano duduak lai sahamparan, tagak lai sapambatang, sabandiang duduak sajamba makan, kok ketek ka diajak basuarek, gadang ka dibawok untuak ka baiyo. Baa ruponyo dek mamak balayangkan pandangan jauah, batukiakkan pandangan dakek, tatukiak pulo pandangan mamak kabake ambo. Sungguahpun kabake diri ambo surang, sipaik e kami nan duduak di saparabeh di sabalah kamari. Duduak samo randah, tagak samo tinggi di bawah naungan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, muka masarakat nan hadir pado malam kini. Baa ruponyo itu adolah kato panghantar panjawek partamo dari rundiangan satiok parundiangan yang datang kapado kito. Apo isi jawabannyo? Jawabannyo adolah, setelah kito manyampaikan kato kalimat yang tadi, baru kito masuak kapado jawaban yang kalua dari kito, yang kito tujukan kapado urang yang maantakan parundiangan. Bisa kito jawek saperti iko, namun sabalunnyo harus kito buek landasan yang babunyi, tantangan ateh lai bananyo, kato mamak tantu bajawek capek, rundiangan bapulangkan lakeh. Ruponyo dek ambo, Mak, adia dek badaliah kato dibari baumpamo, saumpamo buruang pipik. Babondong-bondong kiri jo kanan, tabang ka padang ribu-ribu, iyolah ka rimbo nan satumpak. Sasampainyo di rimbo, sadang mamakan buah rumpuik, litak lapeh auih pun tibo, diminumlah ambun nan satitiak, sajuak nan bukan alang-alang. Tarang baumpamo bulan panuah, tagok sagalo isi rundu. Dek karano hari lah barambang patang, matohari condong ka lauik, taniaik nan daripado hati, handak manjalang pinang nan sabatang, pulang ka asa mulo tabang. Malakik sayok ka dikirai, manjalang kaki basitumpu. Kato iyo dilatakkan dalam barih, bana disimpan di limbago, luangkan wakatu sakutiko. Jadi, dunsanak, itu salah satu jawaban yang kito hantakan kapado urang yang mandatangkan parundiangan, baiak itu kapalo mudo maupun yang mandatangkan niniak mamak, atau yang mandatangkan kapado kito untuak mancari kato baiyo, bulek sagolek picak salayang. Jadi, salain daripado adia badaliah kato bamisa, samisa buruang pipik tadi, banyak lai kato-kato, bungo-bungo kato yang kito sampaikan, yang kito hantakan kapado urang yang mandatangkan parundiangan kapado kito. Apo bunyinyo? Salah satunyo salain daripado yang tadi, tantangan ateh lai bananyo, kato mamak tantu bajawab capek, rundiangan bapulangkan lakeh. Ruponyo dek ambo, Mak, dek mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih, mangabek indak sakali arek. Andak ambo layangkan pulo pandangan jauah, ambo tukiakkan pulo pandangan dakek, yaitu andak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kalau lah bulek aia dek pambuluah, Mak, lah bulek pulo kato dek mufakaik. Di sinan kandak mamak ka bagiah, pintak ka dipalakukan. Ka baa dek mamak ambo? Alah duo kato panjawek urang yang mandatangkan parundiangan kapado kito. Ado lai salah satunyo, tantangan ateh lai bananyo, Mak, kato mamak tantu bajawab capek, rundiangan bakumbalikan lakeh. Ruponyo dek ambo, Mak, lah sasuai bana bak undang-undang urang tuo kito. Panjang pantainyo narang Sunua, pasianyo putiah basalahan, kato nan manih alun balulua, paik pun alun baluakan. Ambo cari dahulu, Mak, bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kalau lah dapek bulek sagolek, picak nan salayang, di sinan kandak mamak ka bagiah, pintak ka dipalakukan, ka baa dek mamak ambo. Nah, lah tigo. Lah tigo bungo kato yang bisa kito hantakan kapado niniak mamak, salain daripado kato yang partamo tadi. Kato yang partamo tadi adolah kato panghantar untuak landasan kito mamulangkan parundiangan kapado niniak mamak. Tantunyo kito yang mandatangkan, yang mandapekkan parundiangan, tantu kito baiyo pulo. Dek karano kito di dalam sabuah majelis karapatan adat itu indak surang. Ado kawan kiri nan kanan, ado dunsanak tampek kito ka baiyo. Walaupun pulangnyo parundiangan tu beko tatap kapado kito. Alah tigo bungo kato yang ambo sampaikan. Ado lai bungo kato yang lain, bahkan banyak bungo-bungo kato parundiangan untuak panjawek kato niniak mamak tadi. Salah satunyo, tantu kito lah aleh juo dahulu landasannyo, yaitu tantangan ateh lai bananyo, kato mamak tantu bajawek capek, rundiangan bapulangkan lakeh. Baa ruponyo dek ambo, Mak? Tantangan ateh lai bananyo, kato mamak tantu bajawek capek, rundiangan bapulangkan lakeh. Ruponyo dek ambo, Mak, ado pulo surang baduonyo duduak sahamparan, tagak sapambatang, sabandiang duduak sajamba makan, kok ketek ka ambo ajak basuarek, gadang ka ambo bawok untuak ka baiyo. Manunggu mamak sakutiko, ka baa dek mamak ambo. Jadi, dunsanak, itulah babarapo model-model bungo kato yang bisa kito hantakan kapado niniak mamak untuak mangambalikan parundiangan. Nah, jadi itulah sekilas cuplikan yang ambo sampaikan, berbagi sesuai dengan pengetahuan ambo. Semoga sajo apo-apo yang ambo sampaikan bisa baguno sebagai variasi kato kito di dalam alua pasambahan adat Minang, khususnyo Pariaman. Baik, ambo Ajo Aris. Jangan lupa like, share, dan subscribe kalau lai bermanfaat video iko. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.